یوٹیوب آٹومیشن کیرھی بلا ہے تے لوگ ایندے چوں لکھاں روپے کیویں کماندن؟ تساں سرچ کر کر تھکے پے وے، ڳول ڳول کے تھکے پے وے، تے میں تہاکوں ݙسینا یوٹیوب آٹومیشن کیرھی شے ہے، ایندے چوں دنیا پیسے کیویں کماندی ہے۔ آٹومیشن دا مطلب ہے جیڑھا کم خود بخود تھیوے۔ اتھاں ویڈیوز خود بخود بݨدن، تہاکوں کائنی بݨاوݨا پوندے۔ مطلب نہ تہاݙی آواز ہوسی، نہ تہاݙا چہرہ مبارک ہوسی، نہ تساں اوندے وچ کشا کریسو۔ اے ویڈیو بݨسی آٹومیٹک، کتھ نال بݨسی؟ AI نال، آرٹیفیشل انٹیلیجنس نال۔ تساں ٹولز دا استعمال کریسو جیندے وچ تساں بندے وی پیسو، گاڑیاں وی پیسو، دنیا وی پیسو، کمپیوٹر وچ۔ خود اوندی کوئی ویڈیو کائنا بݨیسو۔ ولا اوندے جیڑھی آواز ہوسی، آواز واسطے تساں سافٹ ویئر استعمال کریسو۔ تساں اوں سافٹ ویئر کوں ہک پیراگراف ݙیسو، ہک کتاب ݙیسو، ہک آرٹیکل ݙیسو۔ او سافٹ ویئر تہاکوں آواز دے وچ اوکوں کنورٹ کر ݙیسی۔ مطلب او پڑھسی، آواز ریکارڈنگ تھیسی تے تہاکوں ݙے ݙیسی۔ AI دے نال ہک ویڈیو تیار تھی ویسی، جیندے وچ سین وی ہوسن، مووی وی ہوسی، آواز وی ہوسی، سارا کجھ ہوسی۔ اوں ویڈیو کوں تساں کرݨے اپلوڈ کتھ دے اتے؟ یوٹیوب تے۔ ایں پراسس کوں آہدن یوٹیوب آٹومیشن۔ سوال اے ہے کہ ایندے چوں زیادہ پیسے کیویں کمیندن؟ اے وݙی ڳالھ ہے۔ او اتھ ڳالھوں دا فرق ہوندے آڈینس دا، کہ اگر پاکستانی 1 لکھ بندہ ݙیکھے تے تہاکوں یوٹیوب کتنا پیسے ݙیندے؟ اگر امریکہ دا 1 لکھ بندہ ݙیکھے تے تہاکوں یوٹیوب کتنا پیسے ݙیندے؟ جیڑھا AI آلیاں ویڈیو بݨدین، اے بݨدین انگریزی اچ، جرمنی اچ، جرمن لینگویج اچ، عربک اچ، فرنچ اچ، کہیں وی ٻاہر والی زبان اچ بݨدین۔ ولا جیڑھے لوگ ہوندن، او وی اتھوں اوندے ݙیہدن۔ ایندی وجہ کنے اتھوں دا جیڑھا ریٹ ہوندے، او زیادہ ہوندے۔ ایندا سادہ الفاظ اچ میں ایں ݙساں کہ اگر 1 لکھ پاکستانی لوگ ݙیکھن، 10 ڈالر ملدن، تے 1 لکھ جیڑھے امریکی لوگ ݙیہدن، اتھوں تہاکوں 100 ڈالر ملدن۔ ایں فرق دی وجہ کنے اگر کہیں دی ہک وی ویڈیو راتوں رات وائرل تھی ویندی ہے، تو ہک ہی ویڈیو نال ہی لکھ پتی تے ضرور بݨ ویندے، اور کجھ عرصے بعد اتھوں کروڑ پتی وی لڳدے۔ ہݨ ایندے واسطے کرݨا کیا پوندا؟ ہݨ ایندے واسطے کرݨا اے پوندے، ہک تے تہاݙا ہووے یوٹیوب دا چینل، ہک ہووے تہاݙے کنے لیپ ٹاپ۔ لیپ ٹاپ دے اتے تساں ویڈیو بݨاوݨی ہے AI دے نال، اوندی آواز، اوندا سارا کجھ بݨاوݨا ہے۔ ویڈیو بݨا کے تساں یوٹیوب دے اتے اپلوڈ کر ݙیوݨی ہے۔ اوندے بعد او انگلش اچ، فرنچ اچ، جیڑھی وی زبان اچ او ویڈیو وائرل تھیسی، اوندے اتوں جیڑھے پیسے آسن، او تہاݙے ہوسن۔ اور اے رزق حلال ہوسی، کوئی ایندے ݙو نمبر طریقہ کائنی، کشے کائنی، بالکل اچھا، ویلڈ، مضبوط ہے۔ اور میں ایکوں پریفر کرینا، جیندا ناں ہے یوٹیوب آٹومیشن۔ ہݨ تساں آکھسو امتیاز بھئی، اگر تہاݙے کنے سکھݨا ہووے تاں اساں کیویں سکھ سڳدے ہیں؟ میں چاہ دے پیسے ݙے کے نا، ولا میں تہاکوں ݙسیندا کیویں سکھ سڳدے ہیں۔ کتنا پیسے؟ 120۔ 120 روپے۔ اگر کھلے نہ ہو تو کھلا ملے گا، بلکہ ہے۔ مل جائے گا۔ او مل گیا، مل گیا۔ یہ لو۔ ہاں، ڳالھ تھیندی پئی کہ تساں میݙے کنے کیویں سکھ سڳدے وے یوٹیوب آٹومیشن۔ ݙیکھو، ہک تے تساں آن لائن سکھ سڳدے وے، شرط ہے تہاݙے کنے لیپ ٹاپ ہووے پیا۔ تساں دنیا دے کہیں کونے چوں ݙیہدے پئے وے، تساں یوٹیوب آٹومیشن سکھݨی ہے تے تساں میݙے کنے سکھ سڳدے وے۔ اگر تساں سکھݨی ہے فزیکلی، تساں بہاول پور چلے ونڄو، تساں ظاہر پیر چلے ونڄو، تساں ڈیرہ غازی خان چلے ونڄو، تساں ملتان چلے ونڄو۔ اے چار برانچاں ہن جیڑھیاں میݙی اکیڈمی دیاں، کہیں وی برانچ چلے ویسو، تہاکوں سکھیسن وی صحیح، تہاݙا یوٹیوب چینل وی بݨیسن، اوکوں مونیٹائز وی کریسن، ولا تساں پیسے وی کماوݨ پئے ویسو۔ اے ہے یوٹیوب آٹومیشن، ایندے اتے دنیا پیسے کماندی پئی ہے، ایندے اتے تساں وی پیسے کما سڳدے ہو۔ لوگ اکثر کنفیوز ہن کہ ایندے اتے کوئی ݙو نمبر کم تھیندے یا کوئی ٹرک ہوندی ہے، ایسا کجھ ہے کائنی۔ ویڈیو ہی بݨدی ہے، انگلش اچ بݨدی ہے، گوریاں واسطے ریکارڈ تھیندی ہے، گورے ہی ݙیہدن۔ ایں وجہ کنے یوٹیوب تہاکوں زیادہ پیسے ݙیندے۔ ہݨ جئیں یوٹیوب آٹومیشن سکھݨی ہووے، کمنٹ چیک کرے، میݙی کہیں وی برانچ نال رابطہ کر گھنے تے او یوٹیوب آٹومیشن سکھ سڳدے۔ اگر وزٹ کرݨا ہووے تے ڈیرہ غازی خان ونڄو پئے، یوٹیوب آٹومیشن سکھیندے ٻیٹھن، ملتان والی برانچ سکھیندے ٻیٹھن، ظاہر پیر والی سکھیندے ٻیٹھن، بہاول پور والی سکھیندے ٻیٹھن۔ جتھاں تہاکوں ملسی میاں نوید بودلہ صاحب، عمر شیر صاحب، قاضی عمر فاروق صاحب تے میاں عمران صاحب۔ اے چاریں برانچاں لڳے ونڄو۔ اڳلی چاہ تہاݙے کنے یوٹیوب آٹومیشن دی کمائی دے نال۔